सकलें हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिन्त ज्वजलपा, जय मसीह, नमस्कार। अले थौंयागु थ्व ईस्टरया दिं खुन्हु सकसित नं नेपाः देशय् च्वनाच्वंपिं, नेपाः देशं पिने च्वनाच्वंपिं सकलें नेपाःमिपिन्त जि पास्टर प्रेमकृष्ण महर्जनया पाखें दुनुगलंनिसें ईस्टरया भिंतुना बियाच्वना। ह्यापी ईस्टर। जितः विश्वास दु, थौं छिकपिन्सं थथःगु मण्डली, थथःगु चर्चय् चाहिँ परमेश्वरया महिमाया निंतिं छिकपिन्सं आराधना सेवा यानादिल, प्रभुयात सुभाय् बियाच्वंगु दु हे जुइमा। अले थीथी ज्याझ्वः छिकपिन्सं यानाच्वंगु दु हे जुइमा। अय्‌जूगु निंतिं थौंयागु दिं तसकं हे भिंगु दिं, थौंयागु दिं तसकं हे विजययागु दिं। अय्‌जूगु निंतिं प्रभु येशू ख्रीष्ट संसारय् झायाः सारा संसारया मनूतय्‌गु निंतिं थःगु प्राण बियादिल। अले वय्‌कः क्रूसय् सिनादिल शुक्रबार खुन्हु, अले शनिबार खुन्हु वय्‌कलं विश्राम कयादिल। अले आइतबार थौंयागु दिं खुन्हु वय्‌कः सीपाखें म्वाना झायादिल। अय्‌जूगु निंतिं थौंयागु दिं ईस्टरया दिं धकाः विश्वन्यंकं नखः हना वयाच्वंगु दु। ईस्टरया विषयलय् थीथी मनूतय्‌सं थीथी कथं प्रभु येशू ख्रीष्ट सी म्वानावःगु खँयात क्यना वयाच्वंगु झीसं खंके फु। उथें तुं नेपाः देशय् नं थ्व ईस्टरया बारे थीथी ज्याझ्वः न्ह्यानाच्वंगु हे दु। आः जिं थ्व ईस्टरया बारे धर्मशास्त्रय् च्वयातःगु, पवित्र बाइबलय् धर्मशास्त्रय् च्वयातःगु छुं खँ छिकपिन्त ब्वना न्यंके त्यना। थ्व यूहन्ना धाःगु सफू 20 अध्यायलय् थथे च्वयातःगु दु। आइतबार खुन्हु मरियम मग्दलिनी सुथ न्हापां खिउँ खिउँ धाःबलय् येशूयात तयातःथाय् स्वः वंबलय् प्वाः तिनातःगु ल्वहं चीकातःगु खन। उकिं वं सिमोन पत्रुस व मेपिं चेलात व येशूं माया यानादीम्हय्‌सिथाय् ब्वाँय् ब्वाँय् वनाः थथे धाल, “इमिसं प्रभुयात तयातःथासं यंके धुंकल। इमिसं वय्‌कःयात गन तये यन, जिमिसं मस्यू।” अले पत्रुस व मेम्ह चेला नं चिहानय् वन। इपिं निम्ह नापनापं ब्वाँय् वन। अय्‌नं मेम्ह चेलां पत्रुसयात लिलाकाः न्हापालाक चिहानय् थ्यंकल। क्वछुनाः दुने स्वःबलय् वं सुतिकापः अनसं तुं दुगु खन। अय्‌जूसां व दुहां मवं। अबलय् लाक्क सिमोन पत्रुस थ्यंकः वल। व चिहानय् दुहां वन। वं नं सुतिकापः अनसं त्वःतातःगु खन। वय्‌कःयागु छेनय् हिनातःगु रुमाल धाःसा सुतिकापः नाप मदु, तर मेथाय् हे छग्वारा चिना तयातःगु इमिसं खन। अले दकलय् न्हापालाक थ्यंम्ह चेलां नं दुने वनाः स्वः वन। थ्व खनाः व पत्याः जुल। अबलय् तक नं वय्‌कः सिनाः म्वाना वयेमा धकाः च्वयातःगु धर्मशास्त्रयागु खँ इमिसं मथूनि। अले चेलात थथःगु छेँय् लिहां वन। यक्व यक्व सुभाय् दु। छिकपिन्त थौंयागु थ्व वचन ब्वना न्यंके दुगु लागि परमेश्वरया महिमा जुइमा। प्रभुयात दुनुगलंनिसें सुभाय् बियाच्वना। छाय्‌धाःसा परमेश्वरं थौं झी सारा संसारया निंतिं, सारा मनूतय्‌गु निंतिं, थ्व विश्वय् गुलि नं मनूत दु, फुक्कसिगु निंतिं नं प्रभुं थःगु क्रूस प्राण हे बियादिल। थःगु प्राण हे बियादिल क्रूसय्। अले उलि जक मखु, वय्‌कः हाकनं सीपाखें म्वाना झायादिल। वय्‌कः सीपाखें म्वाना झायादीगु कारणं यानाः थौं झीसं उद्धार काये खन। थौं झीत मुक्ति दत। थौं झीत शान्ति दत। थौं झीत आनन्द दत। अय्‌जूगु निंतिं थन चेलात गुलि नं दु खः, चिहानय् वनाः स्वः वंबलय् वय्‌कःयात तयातःगु, वय्‌कःयागु सीम्ह तयातःगु थासय् वनाः स्वः वंबलय् इमिसं वय्‌कःयात अन लुइके मफुत, छाय्‌धाःसा वय्‌कः सीपाखें म्वाना झायादीगु। वय्‌कःयागु दसि, वय्‌कः सी म्वाना झायादीगु दसि थौं तक नं बाइबल धर्मशास्त्रय् दु। उलि जक मखु, वय्‌कः चिहानय् तःगु, वय्‌कःयागु सीम्ह चिहानय् तःगु थौं तक नं दसि थ्व संसारय् दनि। अय्‌जूगु निंतिं सकलें हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिं, थन गुलि नं चेलातय्‌सं जूगु घटनायात झीसं स्वल धाःसा वय्‌कः धात्थें हे सीपाखें म्वाना झायादीगु खँयात झीसं बांलाक हे थुइके फु। जितः विश्वास दु, थौंयागु दिं ईस्टरया दिं धकाः झीसं एकदमै प्रभुयात महिमा बीगु चर्च मण्डली, अले झीसं थीथी कथं प्रभुयात महिमा बीगु ज्याझ्वः झीसं न्ह्याका वयाच्वनागु दु। थौंयागु थ्व इलय् जिं छिकपिन्त थ्व हे धाये कि ख्रीष्ट येशू प्रभु सीपाखें म्वाना झायादिल। वय्‌कः सिनातुं झायादीगु मखु, वय्‌कः सीपाखें म्वाना झायादीगु कारणं यानाः हे झीसं थःगु जीवनय् उद्धार व मुक्ति काये खन। झीत उद्धार दत, वय्‌कः सिनाः झीत उद्धार दत। वय्‌कलं अज्याःगु लँ चाय्‌कादिल। अय्‌जूगु निंतिं वय्‌कःयात विश्वास यायेगु मदय्‌क मगाःगु खँ धर्मशास्त्रय् च्वयातःगु दु। आः हाकनं लूका 24 अध्याययागु 1 निसें जिं छिकपिन्त ब्वना न्यंके त्यनागु दु। सीम्ह येशू म्वाना झाःगु। आइतबार खुन्हु सुथ न्हापां इपिं मिसात थःपिन्सं दय्‌कूगु मलम ज्वनाः चिहानय् वन। अन थ्यंबलय् इमिसं चिहानयागु लुखा प्वाः तिनातःगु ल्वहं चीकातःगु खन। दुने वनाः स्वः वंबलय् इमिसं प्रभु येशूयागु सीम्ह लुइके मफुत। अय्‌जूगुलिं इपिं वातां च्वनाच्वंबलय् तसकं थीगु वसतं फिनातःपिं निम्ह मनूत इमिगु लिक्क दं वल। इमिसं ग्यानाः थस्वये तकं मफुत। व मनूतय्‌सं इमित धाल, "म्वाःम्हय्‌सित चिहानय् छाय् माः वयाच्वनागु? वय्‌कः थन मदी, वय्‌कः ला सीम्ह म्वाना वये धुंकल। गालीलय् दीबलय् वय्‌कलं छिमित धयादीगु खँ लुमंकी। मनूया काय्‌यात पापी मनूतय्‌गु ल्हातय् लःल्हाना बी, अले वयात क्रूसय् यख्खानाः स्याइ। अय्‌जूसां स्वन्हु दुखुन्हु हानं सीम्ह म्वाना वइ।" अले तिनि इमिसं वय्‌कलं धयादीगु खँ लुमन। अले चिहानं लिहां वयाः इमिसं अन जूगु फुक्क खँ 11 म्हय्‌सित व मेपिं फुक्कसितं कनाबिल। थ्व खँ प्रेरिततय्‌त धाः वःपिं मरियम मग्दलिनी, योअन्ना व याकूबया मां मरियम व इपिं नाप वंपिं मेपिं मिसात खः। अय्‌नं थ्व खँ प्रेरिततय्‌त बाखं थें जक जुल, इमिसं थ्व खँय् विश्वास मयाः। पत्रुस धाःसा काचाकाचां दनाः चिहानय् ब्वाँय् वन। अन थ्यंकाः क्वछुनाः दुने स्वःबलय् वं कापः जक अथें छखे तयातःगु खन। थ्व खनाः व अजू चायाः लिहां वल। हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिं, धर्मशास्त्रय् बांलाक हे च्वयातःगु दु। येशू प्रभुयात तयातःगु थाय् चिहानय् चेलात वनाः स्वः वंबलय् अन येशू प्रभुयात लुइके मफुत। वय्‌कःया सीम्ह अन मदु, छाय्‌धाःसा वय्‌कः सीपाखें म्वाना झायाधुंकल। वय्‌कलं क्रूसय् यानादीगु, थः प्राण बियाः झी सकलें मनूतय्‌गु निंतिं उद्धार यानादीगु झीसं लुमंके माः। आः उलि जक मखु, वय्‌कः सीपाखें म्वाना झायादीगु दु। अय्‌जूगु निंतिं थौंयागु दिं विश्वय् ईस्टर प्रोग्राम, हेप्पि ईस्टर, हेप्पि ईस्टर धकाः धायेगु थीथी थासय् झीसं न्यना वयाच्वनागु दु। ईस्टरयागु दिं थुकथं हे जुल, पूवन कि वय्‌कः सीपाखें म्वाना झायादीगु खः। वय्‌कः धात्थें हे सिनातुं मवन, वय्‌कः सीपाखें हाकनं स्वन्हु दय्‌काः म्वाना झायादिल। अय्‌जूगु निंतिं वय्‌कःयात विश्वास याइपिं नं धात्थें सी मखु, म्वाइ। उकिया मतलब थ्व शरीरय् धायेत्यंगु मखु। थ्व संसारं झीपिं थ्व शरीर मदया वने धुंकाः झीपिं चाहिँ स्वर्गय् वनेगु निंतिं अथवा झीगु आत्मा स्वर्गय् वनेगु निंतिं झीत परमेश्वरं व नरकय् वनेपाखें बचय् यानादिल, व सीगुपाखें धायेत्यंगु खः। अय्‌जूगु निंतिं जितः विश्वास दु, परमेश्वरं झी सकसित नं थज्याःगु माया यानादिल, थज्याःगु माया यानादिल। व माया सुनानं थ्व संसारय् च्वंपिं मनूतय्‌सं याये फइ मखु। थ्व संसारय् च्वंगु चिजपाखें दइ मखु। थ्व संसारय् च्वंगु गुलि नं खँत दु, वपाखें चाहिँ झीत अज्याःगु माया झीत दइ मखु। व अज्याःगु माया खः, गुगु माया यानाः झीपिं चाहिँ शान्ति व आनन्द झीसं थ्व संसारय् झीगु नुगलय् झीसं काये फइ। झीत न्ह्याक्व हे दुःख वःसां, न्ह्याक्व हे कष्ट वःसां झीसं सह यानाः परमेश्वरयात महिमा बियाः शान्ति व आनन्द झीसं काये फु। थ्व चाहिँ प्रभुपाखें वःगु छगू तःधंगु शक्ति खः। थन प्रभु येशू ख्रीष्ट सिनाः वय्‌कःया सीम्ह चिहानय् तये यंबलय् चेलातय्‌सं एकदमै चेलातय्‌त स्वः वनेगु हथाय् जुल। वय्‌कः गन दी? धात्थें वय्‌कःया चिहान अन दु कि मरु? सिपाइँतय्‌सं जकं लाका यंकल ला धकाः स्वः वंबलय् अन धात्थें येशू प्रभुया सीम्ह मदु। परमेश्वरं स्वर्गदूतत निम्ह अन छ्वया हयाः अले चेलातय्‌त धाल, "छिमिसं म्वाःम्ह प्रभुयात सीम्ह कथं छाय् माः वयाच्वनागु? वय्‌कः थन मदी। गालीलय् दुबलय् वय्‌कलं धयादीगु खँ छिमिसं लुमंकि। वय्‌कःयात क्रूसय् यख्खाइ, वय्‌कःयात पापीतय्‌गु ल्हातय् लःल्हाइ, वय्‌कःयात क्रूसय् नकिं तानाः स्याइ, अले स्वन्हु दुखुन्हु हाकनं म्वाना झाइ।" वय्‌कलं न्हापा हे थ्व थःगु बारे भविष्यवाणी, थःगु बारे शिक्षा चेलातय्‌त स्यनादीगु खः। अय्‌जूगु निंतिं सकलें हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिं, प्रभु येशू ख्रीष्टयात झीसं विश्वास यात धाःसा झीपिं नरकय् वने माली मखु। झीपिं स्वर्गय् वने दइ। वय्‌कलं चाय्‌कादीगु थ्व लँया निंतिं झीपिं धात्थें हे प्रभुयात विश्वास याये नु। वय्‌कलं बियादीगु शान्ति व आनन्द कायेगु लागि झीपिं धात्थें हे विश्वास याये नु। थ्व मदय्‌कं मगाःगु खँ झीसं लुमंके नु। अय्‌जूगु निंतिं थौं थीथी थासं थ्व परमेश्वरयागु वचन स्वयाच्वंपिं, न्यनाच्वनादीपिं सकसितं जिं थ्व इनाप याये। छि प्रभुयात विश्वास याये धुनागु खःसा प्रभुयात क्वातुक विश्वास यानादिसँ। छुं खँय् नं छिकपिं लिचिलादी मते। छिकपिन्त न्ह्याक्व हे समस्या, कष्ट, दुःख वःसां नं छिकपिं लिचिलादी मते, प्रभुपाखें तापानादी मते, छाय्‌धाःसा प्रभुयागु योजना तःधं। प्रभुं छितः अथें ल्ययादीगु मखु। अय्‌जूगु निंतिं सुनां प्रभुयात विश्वास यानादीगु मदुनि, छिकपिन्सं प्रभुयात म्हसीकि, वय्‌कः सु खः धकाः छिकपिन्सं नुगलय् थःम्हं स्वीकार या, म्हुतुं स्वीकार यानाः नुगलय् प्रभुयात तल धाःसा वय्‌कलं झीत व उद्धार, शान्ति व आनन्द बियादी। अय्‌जूगु निंतिं जिं सकसितं थ्व हे इनाप यासें थौंयागु थ्व ईस्टरया दिं खुन्हु, प्रभु येशू ख्रीष्ट म्वाना झायादीगु दिं खुन्हु छिकपिन्त जिं थ्व हे इनाप यानाच्वना कि प्रभुयात विश्वास यानादिसँ, प्रभुयात म्हसीकादिसँ। सुनां छुं नं चिज नल धाःसा उकिया स्वाद व नःम्हय्‌सित जक सी। छिसं चिनी नल धाःसा चिनीया स्वाद छिसं थुइके फइ। मिचा नल धाःसा मिचाया स्वाद छिसं थुइके फइ। मिचाया स्वाद गथे च्वं? जिं ला मिचाया स्वाद चाकु स्वाद धाल धाःसा पत्याइ मखु, छाय्‌धाःसा छिं व स्वाद चाखे यानादी धुंकल, व स्वाद कयादी धुंकल। अय्‌जूगु निंतिं गथे जिमिसं प्रभुयात म्हसीकाः स्वाद कयादिया, उथें तुं छिसं नं थः दुनुगलंनिसें प्रभुयात म्हसीकाः स्वाद कयादिसँ। अले व स्वाद कया धुंकाः लिपा झीसं प्रभुयात गुकथं महिमा ब्यू, धात्थें प्रभु खः कि मखु, अले झीसं बांलाक म्हसी। अय्‌जूगु निंतिं सकलें हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिं, नेपाः देशय् च्वंपिं, नेपाः देशं पिने च्वनाच्वंपिं सकसितं नं जिं थ्व हे इनाप यासें थौंयागु दिं छिकपिन्त प्रभुं आशिष बियादीमा। अले छिकपिनिगु फुक्क ज्याखँय् ताःलायेमा। गुलि नं याना वयाच्वनागु थ्व ज्या, थ्व वर्षय्, थ्व दँय्‌लय् छिकपिन्सं याना वयाच्वनागु ज्याय् प्रभुं आशिष बियादीमा। सुं म्ह मफयाच्वंगु दःसा वय्‌कःपिनि ल्वय् लाया वनेमा। अले सुं कष्टय् लानाच्वंगु दःसा व कष्टपाखें इमित छुटकारा दयेमा। सुं समस्या लानाच्वंगु दःसा व समस्यापाखें छुटकारा दयेमा। थ्व फुक्क फुक्क खँ छिकपिनिगु जीवनय् जुइमा धकाः आशिष दयेमा, अनुग्रह दयेमा धकाः छिकपिनिगु निंतिं दुनुगलंनिसें परमेश्वरयात प्रार्थना यासें थौंयागु थ्व ईस्टरया दिं खुन्हु छिकपिन्त जिगु दुनुगलंनिसें पास्टर प्रेमकृष्ण महर्जनयापाखें, नेवाः इसाई साहित्य केन्द्रयापाखें, अले लुभु ख्रीष्टीय मण्डलीयापाखें दुनुगलंनिसें छिकपिं सकसित यक्व यक्व भिंतुना देछासें थौंयात परमेश्वरयागु वचन जिं थन हे क्वचायेकेगु अनुमति काये। प्रभु छिकपिन्त यक्व यक्व आशिष बियादीमा। सुभाय्। ज्वजलपा। जय मसीह। नमस्कार।